Yé la, kijan, kouman yé? Jòdla an kay montré on plizyè diférans ant kréyòl Gwadloup é kréyòl Lagrinad. An Gwadloup nou pisimyé di an sa palé kréyòl, alò ki an Lagrinad yo pisimyé di mwen konn palé kréyòl. An Gwadloup nou ka di kijan, é an Lagrinad yo ka di kouman ouben koumannyè. An kréyòl Gwadloup yo ka di sè ouben sésé, é an kréyòl Lagrinad yo ka di sésé ouben sisé. On moun i pa ka di sa i ka pansé, ouben i ka trayi moun, an Gwadloup yo ka kriyé sa on trèt, on ipokrit, ouben on tanbou a dé bonda. É an Lagrinad yo ka kriyé sa on jida. On landwèt pou séré on moun, an Gwadloup yo ka kriyé sa on lajòl ouben on lahòl, é an Lagrinad yo ka kriyé sa on kalabous. An Gwadloup yo ka di on gouyav, é an Lagrinad yo ka di on gwiyav. Pou fini sa, dé sèten mo pa menm jan, kontèl an kréyòl Gwadloup yo ka di kriyé, é an kréyòl Lagrinad yo ka di kiyé, ouben an kréyòl Gwadloup yo ka di monté, é an kréyòl Lagrinad yo ka di mouté. Kontèl vin vwè an ka di misyé.